اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کہ تۄہہِ عزیزن چھِ پتہ، محرم ووت نزدیٖک۔ سُہ ماہ، سُہ رٮ۪تھ، یتھ متعلق امام صادق علیہ السلام فرماوان، یُتھُے بہٕ محرمُک چاند وٕچھان چھُس، میون دل چھُ ناراحت گژھان، میون دل چھُ خود بخود رنجیٖدٕ گژھان، میون دل چھُ خود بخود أچھ ہارُن یژھان۔ کیٛازِ؟ امام صادق علیہ السلام فرماوان، یُتھُے بہٕ اتھ ماہس کُن، اتھ چاندس کُن نظر کران چھُس، مےٚ چھُ یاد پٮ۪وان، مےٚ چھُ یاد پٮ۪وان کربلہُک منظر، مےٚ چھُ یاد پٮ۪وان کربلاہس منٛز کیٛاہ گوٚو، مےٚ چھُ یاد پٮ۪وان کربلا کیٛاہ گوٚو، کیٛاہ گوٚو کربلاہس منٛز، کربلا کیٛاہ چھُ، کربلا کُہُنٛد چھُ، کیٛاہ کربلا چھا کٲنٛسہِ أکِس اُمتُک؟ کیٛاہ شیٖراز صٲب وَنہِ بہٕ چھُس شیعہ تہٕ کربلا چھُ میون؟ نہ، کربلا کسی ایک امت کا نہیں ہے، کربلا کسی کی جاگیر نہیں ہے، کربلا کسی کی ملکیت نہیں ہے، کربلا ہر ایک کی ہے۔ کیٛازِ؟ یُتھُے امام حسین علیہ السلام گرِ درٛاو، امام حسین علیہ السلامن ووٚن نہٕ مےٚ چھُ شیعہ امتس کرُن اصلاح، امام حسین علیہ السلامن ووٚن نہٕ مےٚ چھُ شیعہ امت پھِرُن، امام حسین علیہ السلامن ووٚن نہٕ مےٚ چھِ اہل سنت بناوٕنۍ شیعہ، امام حسین علیہ السلامن ووٚن نہٕ مےٚ چھُ اہل سنتس کرُن اصلاح، نہ، بلکہِ تِہُنٛد اکھ فرمان اوس، اصلاح امت جدی۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدِس امتس چھُ اصلاح کرُن، نہ کہ کٲنٛسہِ أکِس ملتس، کٲنٛسہِ أکِس نفرس۔ ییٚلہِ ملتس اصلاح چھُ کرُن، گوٚو کربلا چھُ ملتُک۔ ییٚلہِ امتس اصلاح چھُ کرُن، گوٚو کربلا چھُ امتُک۔ ییٚلہِ امت خٲطرٕ درٛاو، گوٚو کربلا چھُ امتُک۔ کانٛہہ اکھ انسان وَنہِ میں کربلائی ہوں، نہیں۔ کربلا چھُنہٕ کٲنٛسہِ أکِس انسان سُنٛد کینٛہہ، کٲنٛسہِ أکِس ملت سُنٛد کینٛہہ، کٲنٛسہِ أکِس امت سُنٛد کینٛہہ، بلکہِ یہِ چھُ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدِ پوٗرٕ امتُک۔ یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ مُسلمان سُنٛد کربلا۔ لہذا کربلاہس پٮ۪ٹھ عمل کرٕنۍ چھِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ وٲجِب۔ کربلا سمجھُن چھُ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ، کربلا زانُن چھُ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ۔ لہذا اگر امام حسین علیہ السلام سٕنٛز یہِ کتھ چھےٚ کہ بہٕ چھُس اصلاح امت جدی خٲطرٕ گرِ نیران، گوٚو تیٚلہِ چھُنہٕ اتس کربلا میونُے یوت، شیٖراز صٲب وَنہِ میون چھُ، نہ، تیٚلہِ چھُنہٕ میونُے یوت، تیٚلہِ چھُ اکہِ امتُک۔ امت کٕہٕنٛز سا چھےٚ؟ امت چھےٚ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اَتٮ۪تھ چھِ اکھ وتھ اسہِ فکرِ تران۔ مولا امام حسین علیہ السلام ونان، اگر میون یہِ نیرُن چھُ ژےٚ ہاوان، اگر ژےٚ برونٛہہ کنہِ کُنہِ ساتہٕ یزیدس ہیوٗ کانٛہہ نفر کھڑا گژھِ، أچھو، حضرت محمد سٕنٛدِ امت کیو لُکو، وٲجِب چھُو تمہِ ساتہٕ تۄہہِ حسین بٔنِتھ کھڑا وۄتھُن، وٲجِب چھُو تۄہہِ تمہِ ساتہٕ حسین بٔنِتھ نیرُن۔ حسین علیہ السلام درٛاو گرٕ ترٛٲوِتھ، امہِ موٗجوٗب قیامت تانۍ لُکن یِم روزِ اکھ وتھ نٔنۍ، قیامت کٮ۪ن تانۍ لُکن روزِ اکھ وتھ پتہ کہ یُتھُے کانٛہہ یزید ظٲہر گژھان چھِ، تیُتھُے چھُ اسہِ حسین بنُن، یُتھُے کانٛہہ یزید پٲدٕ گژھان چھِ، تیُتھُے چھُ اسہِ حسین بنان۔ محرم چھِ یِہوٚے وتھ اسہِ ہاوان۔ انشاءاللہ برونٛہہ کُن روزو ادامت دِوان، کُم وتہٕ چھِ ہاوان۔ محرم چھِ یِمے وتہٕ اسہِ ہاوان۔ اگر ژےٚ برونٛہہ کنٮ۪تھ اکھ یزید کھڑا گوٚو، ژےٚ چھُے تٔمِس یزیدس برونٛہہ کنٮ۪تھ حسین کھڑا گژھُن۔ والسلام، خدا حافظ۔